Ya, di sebelah timur ada Jali alias Neng Loli dan di sebelah barat ada Daro. Apakah Jali akan memenangkan pertandingan ini atau Daro yang memenangkan pertandingan ini? Mari kita saksikan. Boe Jali, boe, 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 boe. Tiloa mpa'a bungu re, ncara re. De boe Jali. Ngenge fikon Jali. Ceko bo sakali Jali. Ceko bo Daro re. Alai wa'ur iha Jali. Ceko bo Daro sakali. Alai wa'ur ka. Tese re, nente, nente. Wa'ur ka. Nente Jali, boe tutu, tutu terus. Tutu Jali, tiloa mpa'a bungu, ncara re, pelanggaran de. Pelanggaran, tiloa mpa'a bungu. Alai wa'ur ka, ceko bo wali sakali Jali. Eru, eru Daro re. Eru Daro, wa'u walir mabu Daro ka. De na kantu. Iya. Tutu Jali, alai wa'ur iha Jali.